Хӏыбызшва абайари апшдзари рахӏа йхвыцдзакву йырзыгӏахътӏрала, йырзынардзарала ари йцӏыхъвахауа азаман уыс ду акӏвдыршитӏ хӏсабигӏзартаква рпны. Йынджьыгьчкӏвын кыт «Амара» асабигӏзартагьи йгьылкӏгӏарам ари ауыс апны. Заджв йыхъазлагьи йгьцӏакӏырам асаби дъадзахвыцу йылауцӏауа, йыдугалуа зымгӏва шйылайхӏвауа, йшидыруа. Ари аныбыжь апны ахвыцква ракъыль ащаквыргыларалагьи, адуней агӏагвынгӏвралагьи ащата щтӏалитӏ. Абызшвадырралагьи абжьагӏвчва хъвмарра аквпшыра амата йапшым агӏамальква, ацхърагӏагаква гӏадрысабапуа йрыдынхалитӏ асабиква. Нына лапа косынкагьи силкан буст ашавалби, тӏукӏчи йыщтахь цакцала, арпыс кӏылу маха дпшуа майка йыдам, уахьчӏвагьи хъахь кадада чкӏвынкӏ алби, йамцӏастӏ йыщтахь арбачка, даначӏвута ауи ласца. Ацӏлаква шдыршвахын, апша хьшвашва гӏасын, акъырлыква псагӏахитӏ. Уахьчӏвала хӏсабигӏзарта швабыжта хӏыбызшвала абжьара йадкӏылата асабиква рыбызшва рхъмаштылра ахъазла швабыжта хӏбжьагӏвчва рыдынхалитӏ. Йхӏгвапхитӏ чвгьадзата аметодичкачкӏвын йгӏахӏнапӏыцӏашваз. Абжьагӏвчвагьи йайгвыргъьауа асабиква йаларыдынхалитӏ. Швабыжта бзита кӏара анып ауысачкӏвынква, ачвпщара дакъикъачкӏвынква, дара асабичкӏвынквагьи йгвыргъьачӏвауа, рылачкӏвынква кӏазкӏазыджьуа йгвыргъьауа йдырдыритӏ. Мышбзира хӏырнитӏ щапӏквала, мышбзи хӏылачкӏвынквала хӏчпитӏ, мышбзи хӏабызхвыцквала йхӏхӏвитӏ. Ари асабигӏзарта агӏайра, араъа хъвмарра, гӏахӏвра, хӏцри бызшвала уыса йгьи уарадхӏвара бзидздза йырбитӏ, йгьи гврыхвата тшгӏадырбитӏ асабиква. Урышв бызшвала йчважварныс бзи рбун ауи апхъала. Ари ауи апшта йадкӏылата йрыдынхалуата йгьаъамызтӏ. Хӏрыдынхалун, ауаса дзата гьакӏвмызтӏ. А ужвы ари аметодичка хӏымищтара, шпасхӏвуш, бзидздза йырбауата асабиква йгӏагылитӏ, ауысачкӏвынквагьи рхӏвитӏ, ари хӏа хӏцӏасква, хӏабаза цӏасква рархӏвыргьи, щымтала ахӏбакӏ дгӏашылыргьи «быщымта бзита», йанцахрагьи «швыхъвлапын бзита», ауатква рхӏвауа йазырбжьан, йгвыргъьачӏвауа йара ранчва рабачвагьи цахырквын, ари хӏсабиква датшахатӏ, чвгьата йгвыргъьачӏвауа йгӏайхитӏ. Уахьчӏва хӏара хӏыщымта хӏбзита хӏлырдыртӏ Заира Мурадиновна, хӏара хъвлапын бзи хӏлырдыртӏ Заида Ильясовна хӏва ауаса йгӏайхитӏ рхӏвитӏта, хӏаргьи хӏйагвыргъьитӏ. Баба лаба дйаздзыргӏвитӏ, бзита дапхьитӏ, бзита дгӏвитӏ. Баба апхьарта дыртшхъвитӏ, зымгӏвагьи бзидздза дырбитӏ. Сквш 50 йхӏа йынхитӏ, йбзазитӏ «Амара» асабигӏзарта. Йгьабанпаракӏым ауи сабита йгӏадзыннаргылыз, апхьарта йазнарыхӏазырыз. Асабиква рыгӏзара-бжьара, хӏцри абаза бызшва бзи йдырбара гвыли псыли йазынхитӏ асабигӏзарта нхагӏвчва. Ауи багъьата йунархӏвитӏ асабигӏзарта апшцӏи ауи ауацӏа ацкьари апшдзари уыла йангӏацӏашвара, ахӏбачва асабиква йшрыдынхалуа анубара. Хуна Фатима, Ешер Алибек, Къарча-Черкес ахабарква.